Hoa here mā, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻO tō ʻoutou atoʻa tē hōroʻa atoʻa mai nei tō ʻoutou taime nō te faʻaroʻo faʻahou i teie nei tuatāpaparaʻa parau. ʻO tā te Atua i hōroʻa faʻahou mai ia tātou i teie nei mahana ʻāpī, ʻia nehenehe ā tātou e faʻaroʻo faʻahou i taua mau parau ʻāpī nei. ʻO tō ʻoutou atoʻa e hiʻo mai nei, ʻaore rā e mātaʻitaʻi mai nei i teie nei haʻapurororaʻa, ʻia ora na, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu ia ʻo tō ʻoutou atoʻa tei roto ānei i te fare maʻi, roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā, tei roto ānei i terā vāhi, terā vāhi, ʻia ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i te vāhi tei reira ʻoutou. Tae noa atu, tei roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa i Nuʻutānia nei, ʻaore rā i Tātūtū ānei, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i tō ʻoutou pārahiraʻa i roto i te vāhi tā ʻoutou e noho ra, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa. ʻO tō ʻoutou atoʻa e pārahi ra i roto i te mau motu ātea, Tuamotu mā, Nuʻuhiva mā nei, ʻaore rā, i Tuhaʻa Pae mā nei, Raro Mataʻi mā nei, i Niʻa Mataʻi nei, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i haʻafārerei faʻahou ia tātou. Tae noa atu i te mau tiʻa ʻorometua, tei roto ānei i terā tuhaʻa, terā tuhaʻa, te mau motu atoʻa tā ʻoutou e pārahi ra, ʻia ora na e tō ʻoutou ʻutuāfare pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. I rotopū tātou i teie nei poʻipoʻi, tō tātou ia taeaʻe Sam, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻOia, ʻia ora na tuahine Ana, i roto i teie ʻāmuiraʻa ia tātou, e faʻatae atoʻa tātou i te tāpaʻo aroha i te ʻorometua herehia, tē ʻāmui atoʻa mai, mai Bora Bora mai. E haʻamaitaʻi atoʻa tātou i tō tātou taeaʻe Mauna, tē haʻapaʻo nei i tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E mā te faʻatae atoʻa i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i Pōrīnetia tāʻatoʻa nei, mau motu ātea. E tae noa atu i te tahi pae, ʻo tē mātou e ʻite atoʻa nei, nō rāpae mai i Pōrīnetia, i mau fenua ʻē, tē faʻaroʻo atoʻa mai ra te tahi pae i roto i te mau haʻapurororaʻa. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu i roto i teie hora nei, i te heheuraʻa i te tahi tuhaʻa o tāna parau, e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa nō tātou i teie mahana. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua herehia, ʻia ora na faʻahou tātou i teie poʻipoʻi. Ei, ʻia ora na tuahine Ana, ʻia ora na atoʻa taeaʻe Sam, ʻia ora na atoʻa tātou taeaʻe Mauna. Tātou pauroa i teie poʻipoʻi ʻo tē ʻāmui mai i teie hora, nā roto i tō tātou reo, te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua. ʻIa ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Te vāhi e raʻehia atu teie mau haʻapurororaʻa, ʻaore rā te taime noa atu e mātaʻitaʻi faʻahou ai tātou teie mau faʻaharuharuraʻa, ʻia ora na maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa, tē tiʻaturi nei au ē, tē ʻī atoʻa nei tātou i te ʻoaʻoa i tō tātou mau ʻāʻau, i te heheu-faʻahou-raʻa te parau nā te Atua i teie poʻipoʻi. Māuruuru ʻorometua. ʻIa ora na atoʻa ia ʻoe Mauna, tae noa atu i tō ʻoe hoa, i tō ʻoe ʻaiū iti. E ʻia maitaʻi ʻōrua i roto i tō ʻōrua oraraʻa, tae noa atu i te tiʻaraʻa tā ʻoe e amo nei, tā te Atua i hōroʻa mai nā ʻoe, e tauturu ra ia ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa. Māuruuru. Hou tātou e haere atu ai i mua, nā roto nā ʻorometua herehia e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Māuruuru. ʻA ia, tē pure ra tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ao ra, ʻoe Iehova, tē hinaʻaro nei mātou i teie poʻipoʻi i te faʻateitei ia ʻoe, i te tuʻu ia ʻoe i te pārahiraʻa mātāmua i roto i tō mātou oraraʻa, i roto atoʻa i teie hora, ʻa parau ai mātou i tā ʻoe parau, e vaiiho ai mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi i te paraparauraʻa ia mātou, i te faʻataeraʻa mai ia mātou i tō ʻoe mau hinaʻaro, e tō mātou Atua. Tē pūpū atu nei mātou i teie pupu i roto i tō ʻoe rima, e nā ʻoe e arataʻi i tā tātou paraparauraʻa i teie hora. E nā ʻoe atoʻa e haʻamaitaʻi mai i te mau taeaʻe, te mau tuahine o tē tāmau maitaʻi mai i teie faʻanahoraʻa tā tātou i teie poʻipoʻi. E nā, ʻia nehenehe, nā roto i teie hora, tō ʻoe anaʻe hinaʻaro te tiʻa i roto i teie paraparauraʻa, tō mātou Atua. Tē tā mātou pure, tē tā mātou e ani atu nei ia ʻoe, tō mātou Atua, nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua tō tātou pureraʻa. Haere tātou i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei poʻipoʻi. Te parau hoʻi ia nō te ʻEvaneria a Mareto tā tātou i tuatāpapa mai na, i roto i te Tiurai 2024. I roto hoʻi te oraraʻa o teie hōroʻahia mai nei e Mareto, i roto paʻi i tā tātou tuatāpaparaʻa parau, te parau ia nō teie tuhaʻa parau tā tātou e taiʻo mai i roto i te roaraʻa o teie hepetoma, teie ia parau ē, ʻua tāpeʻahia e ʻua haʻavāhia. E tā tātou ʻīrava tāmau, nā tō tātou hoa ia taeaʻe Sam e taiʻo mai, māuruuru. Mareto i te pene 14 e ʻīrava 36. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, nā ʻō atu ra, e ʻĀpā, e taʻu Metua. E tiʻa te mau mea atoʻa iā ʻoe, e hōpoi ʻē atu i teie nei ʻāuʻa, ʻia tupu rā tō ʻoe hinaʻaro, ʻeiaha tōʻu. Tā tātou ia ʻīrava, māuruuru. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua i roto i teie nei taiʻoraʻa. ʻOrometua Herehia, nā ʻoe e review mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai, te Monirē ra, te parau hoʻi ia nō teie ʻua tāpeʻahia, e ʻua haʻavāhia, tā tātou ia ʻōmuaraʻa nō teie hepetoma, ʻaramai ai, eʻita e moʻe faʻahou, ʻo reira te ʻōroʻa a te Fatu, e te Tetemane. ʻOrometua, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma, teie mahana, e riro nei tātou, māuruuru. ʻOia, ʻoia, māuruuru maitaʻi, tuahine Ana nō teie manaʻo, tō tātou haere atu i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa, review noa mai tātou te mau manaʻo tā tātou i ʻāparau iho nei, tā tātou atoʻa i tāpeʻa mai, e riro ei tautururaʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, i te mau mahana atoʻa, e tē tuatāpapa nei tātou, mai tā ʻoe faʻahiti iho nei, tē tāmau noa nei ia tātou te tuatāpapa teie puta, puta faʻahiahia mau, te puta Mareto, e tei roto tātou i te pene 14. Teie nei i roto i te pene 14, mai tā tātou i te ʻāpiti tuatāpaparaʻa i teie nei, ʻo reira, i te tuatāpapa i maʻiri aʻe nei, ʻua ō tātou i roto i te hepetoma hopeʻa nō Ietu, hou ʻo Ietu haʻatātaurohia atu ē. E tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, e parau tātou ē ʻua ō roa tātou i roto i teie nau hora hopeʻa nō Ietu. Nau hora hopeʻa nō Ietu, hou Ietu faʻatātaurohia ai. E ʻua ʻōmua mai tātou i te tuatāpapa mai, mai te ʻīrava mātāmua Mareto te pene 14, mai te ʻīrava mātāmua ia tātou te ʻīrava 11, te ʻāʻamu. E ʻāʻamu faʻahiahia mau, nō te mea, e ʻāʻamu atoʻa teie ʻo tei niuhia i niʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō te mea, i au tā tātou ʻīrava arataʻi ra, mai tā te taeaʻe Sam e haʻamanaʻo mai ra ia tātou, Mareto te pene 14, ʻīrava 36. E nā ʻō atu ra, e ʻĀpā, e taʻu Metua, e tiʻa i te mau mea atoʻa iā ʻoe, e hōpoi ʻē atu i teie nei ʻāuʻa, ʻia tupu rā tō ʻoe hinaʻaro, ʻeiaha tōʻu. E taʻa ra ia tātou, terā te niu o teie ʻīrava, ʻia tupuhia te hinaʻaro o tō tātou Atua. E nā roto i teie ʻāʻamu nō teie vahine. ʻĀʻamu nō teie vahine, parau tātou mai tā Ietu atoʻa e faʻahiti ra. E riro teie ʻāʻamu, e riro teie ʻohipa tā teie vahine i rave, te tahi teie ʻāʻamu e ʻore i moʻe ia tātou, i tae roa mai ia tātou i te tau. Nō te aha, nō te mea ʻua riro atoʻa teie ʻāʻamu iti, i te ō atu i roto i te faʻanahoraʻa i faʻanahohia e te Atua. Faʻanahoraʻa i roto i te faʻatāvairaʻa i te tino o Ietu, te taime a pohe, ʻo te mea e tuatāpapa atoʻa tātou i te reira. Hou Ietu, te taime a pohe ʻo Ietu, ʻaita te tino o Ietu i faʻatāvaihia nā Maria e te mau vahine ʻāpeʻe ra ia Ietu. Terā rā, ʻua nā mua te Atua, nā roto i teie ʻāʻamu, ʻua nā mua te Atua i te faʻanaho mai i te mau taʻahiraʻa atoʻa, nō te faʻaineineraʻa, te tau hora hopeʻa nō Ietu hou ʻona faʻatātaurohia ai. ʻUa riro ia teie ʻāʻamu, i te ʻore i te haʻamoʻehia i te toa ʻana o tā tātou e ora nei, ha? E haereraʻa mai tātou i mua, i te Mahana Piti, ʻua tuatāpapa tātou i te ʻōroʻa a te Fatu. ʻŌroʻa a te Fatu, ʻua tae te taime i te ʻōroʻa Pāta, e ʻamu e faʻanaho e te mau ʻāti Iuta i terā ra tau. I te tahi ʻōroʻa, nō te tahi pane faʻahōpue-ʻore-hia, e te parau nō te Pāta. Parau paʻi ia tātou, nō ʻĪteraʻera i terā ra tau, tē vai ra teie pane faʻahōpue-ʻore-hia, e tē vai atoʻa ra te pīnia māmoe, e ravehia te toto, e ʻamuhia teie ʻīnaʻi, terā nō ʻĪteraʻera i terā ra tau. E nō Ietu rā, tō Ietu haereraʻa mai, e faʻahiti ra ʻo Ietu, te pane faʻahōpue-ʻore-hia, e ʻamu ʻoutou, e riro teie tōʻu tino teie. Te taʻa ra ia tātou, ʻua riro atoʻa mai tā Ioane, Ioane te pene 1 i te ʻīrava 29 e faʻahiti ra, teie te ʻĀrenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē i te hara a tō teie nei ao. Te faʻahoʻiraʻa, e parau paʻi tātou, terā pane faʻahōpue-ʻore-hia, te toto o teie ʻārenio, e tāipe te reira nō te oraraʻa o Ietu, nō Ietu iho. Teie nei, e aha te haʻapiʻiraʻa e nehenehe e tāpeʻa mai nō tātou, nō teie hepetoma e nō tō tātou oraraʻa, te niuraʻa ia tō tātou oraraʻa i niʻa i te Metia, e te fāriʻiraʻa ia tātou i te Metia i roto i tō tātou oraraʻa. Ananahi nei, ʻua tuatāpapa atoʻa tātou te tahi ʻāʻamu, i roto noa i te Mareto te pene 14, te tahi ʻāʻamu e parau tātou e nehenehe atoʻa e ʻāʻamu peʻapeʻa, e ʻāʻamu ʻoto atoʻa, nō te mea e rave mai Ietu te tahi mau pipi, e toru mau pipi, mai tā tātou i taiʻo iho nei ananahi nei, e faʻaue Ietu i tāna mau pipi, faʻaea noa ʻoutou i ʻō nei, ʻa ara, ʻa ara, e nuʻu riʻi au i mua, e pure au. E mai tā tātou i taiʻo iho nei, te roaraʻa o te hepetoma, teie pure, e te Atua, hōpoi ʻē atu teie nei ʻāuʻa. E aha teie ʻāuʻa? Te ʻāuʻa ia o te riri o te Atua, terā ʻāuʻa parau nō te haʻavāraʻa, haʻavā te hara, te hara e hōpoihia i niʻa iho i te ʻārenio, te haʻavāraʻa, te ʻāuʻa riri a te Atua. Teie nei, i roto i te pure a te Atua, a Ietu, tē nā ʻō ra, ʻia tupu rā tō ʻoe hinaʻaro e tāʻu Metua, ʻeiaha rā tōʻu. Tē taʻa ra ia tātou. Teie nei, mai tā tātou atoʻa e faʻahiti ra, mai tā te Haʻapiʻiraʻa Tāpati e faʻahiti ra, ʻaita te Atua i pāhono ʻē i teie pure. ʻAita atoʻa te Atua i parau ē ʻaita, ʻa? ʻAita paʻi i parau noa ʻaita. ʻIa tuatāpapa anaʻe rā tātou, e au ra ia tē parau mai ra te Atua ʻaita. Nō te mea tōʻu hinaʻaro, ʻia pohe ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe e faʻaora teie nei ao, ʻia nehenehe ʻoe e hōpoi te hara a tō teie nei ao i niʻa iho ia ʻoe, ʻia nehenehe atoʻa ʻoe ʻia faʻaora teie nei ao, ʻia pohe ʻoe i niʻa i te tātauro. Terā te hinaʻaro o te Atua. E mai te ʻōmuaraʻa o te pene maha, 14, e ʻite tātou mea nāfea tō te Atua faʻanahoraʻa i te mau ʻaʻamu i muri mai terā ʻaʻamu. Nō te aha? ʻIa nehenehe pauroa tātou atoʻa ʻia tūtonu tō tātou mata i niʻa i te ʻohipa tā Ietu e rave. E teie poʻipoʻi tē nuʻu ra tātou i niʻa iho i te tuatāpaparaʻa, te parau ia te taime tāpeʻahia ai Ietu i roto i te pō i Getsemane. Terā te tahi mau manaʻo, nō te haʻapotoraʻa, te mau manaʻo tā tātou i ʻāparau iho nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō terā mau haʻamanaʻoraʻa i tā tātou tuatāpapa mai. E te tahi noa manaʻo tei moʻehia atu, mai te peu ē tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, manaʻo tauturu ānei, ʻaore rā e manaʻo, e uiraʻa ānei tā ʻoutou, teie ia te niuniu: 40 45 59 60. 40 45 59 60. Mai te peu tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, e nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi mai, tē vai ra ia tō tātou haʻapaʻo pitopito mau na, e nāna te reira e haʻapaʻo mai. Haere tātou i mua teie poʻipoʻi, te parau ia nō teie ʻōmuaraʻa o teie nei poʻipoʻi, tā tātou tumu parau teie poʻipoʻi, terā ia: vaiiho te mau mea atoʻa nō te faʻaruʻe ia Ietu. Tei roto tā tātou tuatāpaparaʻa i te Mareko pene 14, ʻīrava 43, e tae atu i te 52. Tē nā ʻō ra paʻi teie uiraʻa i ʻō nei ē, e aha paʻi te mea faufaʻa roa nō te ʻōpuaraʻa o te ora mure ʻore, ʻorometua? ʻOia mau, ʻia taiʻo anaʻe tātou i tā tātou mau ʻīrava. ʻUa tae atoʻa tātou i te taime ʻa tāpeʻahia ai Ietu, ʻa tāpeʻahia ai Ietu, ʻa? ʻUa oti teie ʻaʻamu nō te pure, nō te ārairaʻa, teie pure tā Ietu i pure na, tē vai ra ʻo Petero, Iakobo e Ioane. E tōna haereraʻa, tē taʻoto ra te nau pipi, i tōna hoʻiraʻa mai, nō te aha ʻoutou e taʻoto nehenehe e vai ara noa hōʻē noa aʻe hora. E toru taime tō Ietu nā-ʻō-raʻa. ʻIa tae anaʻe mai ra tātou i te ʻīrava 42, tē nā ʻō ra te ʻīrava, ʻa tiʻa, mai haere tātou, inaha, tē fātata mai nei te tuʻu iāʻu nei. E parau ra, tē nā ʻō ra paʻi Ietu mai ra, ʻua ravaʻi atoʻa tēnā, e haere anaʻe tātou, nō te mea ʻua fātata roa i te hora e haere mai ai te taʻata iāʻu, e tāpeʻa iāʻu, ʻa? ʻIa haere anaʻe mai ra tātou i roto i te ʻīrava 43, tae atu i te ʻīrava 52, te taime teie e tāpeʻahia ai Ietu. Teie nei tē nā ʻō ra paʻi teie uiraʻa ē, mea nāfea paʻi ia te ʻaʻamu e ō ai i roto i te faʻanahoraʻa, i roto i te ʻōpuaraʻa nō te ora? Nā, mea nāfea paʻi ia? E parau paʻi ia tātou nō te pāhonoraʻa, e au e roaʻa ia tātou i te pāhono, nā roto noa i te taiʻoraʻa i te ʻīrava tāmau tā tātou e taiʻo nei te mau mahana atoʻa nō teie hepetoma. E roaʻa ia tātou i te pāhonoraʻa. ʻĪrava 36, nā ʻō atu ra, e ʻĀpā, e taʻu Metua, e tiʻa i te mau mea atoʻa iā ʻoe. E tiʻa i te mau mea atoʻa iā vai? I te Atua. ʻIa tupu tō te Atua hinaʻaro nā mua roa. Mai te ʻōmuaraʻa, mai te ʻōmuaraʻa o te tuatāpaparaʻa a Mareto, i roto i nā tuatāpaparaʻa e maha mātāmua, ʻua tāmata ʻo Ietu, i te taime ʻōmua ai ʻōna tāna tāviniraʻa i te fenua nei, ʻua tāmata Ietu i te faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa, ʻo vai ra ʻoia, ʻo vai mau ʻoia, ʻo vai ra ʻo Ietu. E ʻua faʻaʻite ʻo Ietu ē, te Tamaiti a te Atua teie, te Fatu o te mahana Tāpati, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia ʻite ia, teie, teie te Metia. Teie tē haere mai e faʻaora ia tātou. Teie te taʻata ʻo tē haere mai e hōpoi i te hara o teie nei ao. Teie te ʻārenio o te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, mai te ʻōmuaraʻa. ʻIa tae mai ra tātou i roto i te pene maha, te pene 14, e ora paʻi te, parau tātou teie uiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi, mea nāfea paʻi teie ʻaʻamu e ō ai i roto i te parau nō te ora? Tō te faʻanahoraʻa o te ora, le plan du salut. Mai te ʻōmuaraʻa, tō Ietu haereraʻa mai i te fenua nei, e aha tāna ʻōpuaraʻa? E aha te ʻōpuaraʻa a te Atua? E aha te faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho nō te taʻata hara nei? Tāna ʻōpuaraʻa, mai tā Ietu atoʻa e faʻahiti, te haereraʻa mai ia i te feiā i moʻe. Te haereraʻa mai e faʻaora, faʻaora te feiā i topa, faʻaora te feiā maʻi, faʻaora te feiā i hara, feiā hara. Terā te ʻōpuaraʻa a te Atua. ʻIa nehenehe te Atua e hōpoi mai i te ora, e terā te ora e nehenehe e roaʻa noa nā roto i te tahi pīnia māmoe. E au teie ora, ʻia ō mai nā roto iā Ietu, ʻoia hoʻi te ʻĀrenio a te Atua. Teie te uiraʻa, mea nāfea paʻi ia, teie ʻaʻamu nō te haruraʻahia ʻo Ietu i roto i Getesemane, e ō atu i te faʻanahoraʻa te parau nō te ora, dans le plan du salut, mea nāfea? E riro e tātou i te māramarama maitaʻi, pauroa teie mau ʻaʻamu iti, e parau e tātou, tei roto rātou te tahi faʻanahoraʻa, e parau tātou faʻanahoraʻa rahi. E teie faʻanahoraʻa rahi, e tā tātou e nehenehe e piʻi te parau ia nō te faʻaoraraʻa, le plan du salut. Teie nei, e haere mai teie ʻaʻamu i roto, e haere mai teie ʻaʻamu i roto, ʻia nehenehe teie faʻanahoraʻa, ʻōpuaraʻa maitaʻi tā te Atua i ʻōpua nō teie ao, nō tātou, nō tātou, te taʻata hara nei, ʻia nehenehe teie ʻōpuaraʻa, ʻia tae hoʻi i tōna hopeʻa. E parau paʻi ia tātou, mai te peu paʻi tā Ietu, mai te peu ʻo Ietu i tāpeʻahia i terā taime, mai te peu paʻi tō Ietu i faʻatātaurohia, mai te peu paʻi tō Ietu i faʻatāvaihia, mai tā tātou i taiʻo nei i te roaraʻa o te hepetoma. E ui ia tātou te uiraʻa. E tae te ʻōpuaraʻa a te Atua i te hopeʻa? Te parau ra ʻo Ietu, e rave rahi mau taime, e parau Ietu, te Atua, tōʻu Metua, ʻia tiʻahia tō ʻoe hinaʻaro, ʻeiaha rā tōʻu. Teie nei e ō hoʻi teie mau ʻaʻamu, i roto i teie faʻanahoraʻa rahi, te parau ia nō te faʻaoraraʻa, te parau nō te ora mure ʻore. Teie nei, mai te peu ē, teie ʻaʻamu iti e ō pauroa i roto i te parau nō te faʻanahoraʻa, te ʻōpuaraʻa a te Atua, nō tātou te faʻaoraraʻa i te taʻata hara nei. Terā i te tahi mau manaʻo, nō te pāhono ai i te uiraʻa, ʻia taiʻo na tātou i teie mau ʻīrava mai te ʻīrava 43 e tae atu i te ʻīrava 52. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, e nā tō tātou ia tā, e taiʻo mai tā tātou parau ʻīrava. Tei roto i te Mareko, pene 14, ʻīrava 43. E riro paʻi ia tātou e tātara huʻahuʻa roa mai ʻarauaʻe. 43 tae roa atu i te 52. Māuruuru, tuahine Ana, teie tā tātou taiʻoraʻa Mareko i te pene 14, e mai te ʻīrava 43. E nō reira te tahi atu faʻahaʻamanaʻoraʻa nō tātou, ʻoutou paha i roto i te ʻutuāfare, e nehenehe ai ʻoutou e heheu mai tā ʻoutou Pīpīria, e ʻia nehenehe tātou ʻia taiʻo ʻāmui i te mau parau nei. ʻĪrava 43. Nā ʻō ra, e i reira ra, ʻaita i oti taua parau nāna ra, ʻo Iuta maira te hōʻē o te tino 12 ra, mā te tiʻaʻa rahi atoʻa, mā te ʻoʻe e te ʻōmore i tonohia mai e te mau tahuʻa rarahi, e te mau pāpaʻi parau, e te feiā paʻari. Ua tuʻu hoʻi taua haʻavare ra i te tāpaʻo ia rātou, e ʻo te taʻata tāʻu e hoʻi ra, ʻo ʻoia ia. ʻO te haru ia e arataʻi atu ai mā te itoito. ʻĪrava 45, e i te taeraʻa mai ʻoia ra, haere atu ra iāna ra, nā ʻō atu ra: E Rapi, e Rapi, ua hoʻi atu ra iāna. Ua rave mai ra tō rātou rima i niʻa iāna, haru mai ra. Ua unuhi aʻera te hōʻē o rātou i pihaʻi iho ra i te ʻoʻe, tāʻiri atu ra i te tāvini o te tahuʻa rahi, motu ʻē atu ra tōna tariʻa. ʻĪrava 48, ua parau atu ra Ietu, nā ʻō atu ra ia rātou: I haere mai ʻoutou e rave iāʻu mā te ʻoʻe e te ʻōmore, mai te haruraʻa ʻeiā ra? E tiʻa vau i roto ia ʻoutou i te mau mahana atoʻa, i te haʻapiʻiraʻa i roto i te hiero, e ʻaore ʻoutou i rave mai iāʻu. Ua tupu rā te parau i pāpaʻihia ra i teie. ʻĪrava 50, ua faʻaruʻe iho ra rātou atoʻa iāna, maue atu ra. Ua peʻe mai ra te hōʻē taʻata ʻāpī iāna, mā te ʻahu pū i niʻa iho iāna. Ua haru mai ra te mau faʻehau iāna. Faʻaruʻe iho ra ʻoia i tōna ʻahu, horo tahaʻa noa atu ra. Terā ia te mau puʻe ʻīrava roto i te tuatāpaparaʻa nō tātou i teie mahana nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, Anselme. I roto paʻi i teie ʻīrava taiʻohia nei, e ʻorometua, e parau teie nō Iuta, tōna, teie ia taʻata, teie ia e pipi 12, tōna hoʻoraʻa i tōna fatu, e tē ʻite ra tātou, teie ʻaʻamu, teie mahana, e tē faʻaʻite mai ra, e te huru mau, te tumu o Ietu, mea nāhea ʻo Ietu i te haruraʻahia e teie mau feiā, ʻo tāna i tītau atu nō te hoʻo atu. ʻOrometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻua ʻite tātou ʻo vai ra ʻo Iuta, Iuta, te hōʻē o te mau pipi 12 a Ietu, tā Ietu atoʻa i māʻiti, tā Ietu atoʻa i tāmata, tāmata ana i te paraparau ia Iuta, i te tāmata ʻia roaʻa ʻo Iuta i te Atua, ʻia nehenehe atoʻa te ora mure ʻore ʻia roaʻa ia Iuta. Terā rā faʻaʻohipa atoʻa Tātani, faʻaʻohipa atoʻa Tātani i tāna raveraʻa, ʻua ʻohipa atoʻa Tātani i tāna raveraʻa nā roto i te faʻaʻohiparaʻa ia Iuta. I te taime haere mai ʻo Iuta, ʻaita te mau ʻīrava e haʻapāpū maitaʻi ra, tē nā ʻō ra te mau tātararaʻa, e roaʻa atoʻa ia Iuta, mea, parau paʻi tātou, mea hinaʻaro roa, ʻaore rā mea au roa nā Iuta te parau nō te moni. E tōna naʻo noa ra ē, tōna manaʻo ra ē, e paʻi. Nehenehe atoʻa e roaʻa te tahi moni, nā roto i te raveraʻa i te ʻohipa. Mea pinepine atoʻa i roto i te puta a Ioane, i roto i te puta a Ruta atoʻa, e faʻahiti atoʻa teie mau puta i teie, e parau faʻahuʻahuʻaraʻa, nō te mea i roto i te puta a Mareko, e pāpaʻi noa mai Mareko te mea faufaʻa nō tātou i teie peu. ʻIa, mai te peu ra e hinaʻaro tātou i te faʻahohonu atu ā, nō te mea, hōroʻa noa te hiʻoraʻa, ʻo vai teie taʻata ʻo tei huti mai teie ʻoʻe. ʻO vai. I roto i te puta a Mareko, ʻaita te reira i faʻahitihia. ʻIa haere anaʻe mai rā tātou i roto i te puta a Ioane, e parau ra Ioane, ʻo Petero teie i huti i teie ʻoʻe, nō te tāpū atu i te tariʻa. Tē taʻa ra tātou, teie nei, nō te faʻahohonuraʻa i teie parau. E riro ʻo Iuta te tahi taʻata ʻo tei au te moni, ā? ʻO tei tāvini ia Mamona. ʻO vai Mamona? Te atua teie nō te taoʻa, nō te moni, ā? Tē nā ʻō atoʻa ra ʻo Ietu, tē ʻite atoʻa nei e tāvini e piti fatu. Tāvini ʻoutou Mamona, ʻaore rā tāvini ʻoutou i te Atua. Terā rā tātou, e nō Iuta, mea au nāna te moni, mea au nāna te taoʻa. Terā rā, ʻua riro atoʻa, i teie here tōna, teie hiaʻai tōna te taoʻa, e riro atoʻa teie, ʻo tei hōpoi ʻē atu iāna i te pohe mure ʻore. Te parau ra paʻi tā tātou mau ʻīrava, i tā tātou ʻāpī tāpati atoʻa. Tē vai ra ānei te tahi mau ʻohipa i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo tā tātou i poihere, ʻo tā tātou i poihere, hau atu i te Atua? Mai te peu tē vai ra, ʻia tātou e haʻamanaʻo i te ʻāʻamu o Iuta, nehenehe te reira i arataʻi ia tātou, i te pohe mure ʻore. Nō te mea, i au te mau ʻīrava i taiʻo iho nei, ʻua parau atoʻa ʻo Ietu, ʻua haere mai ʻo Iuta, ʻua hoʻi atu ra ʻo Iuta ia Ietu, e ʻua tupu te tahi mau ʻohipa, e tē parau ra te reo ʻo Ietu. Tē parau ra te ʻīrava 48, ʻua parau atu ra Ietu, nā ʻō atu ra ia rātou: I haere mai ʻoutou e rave iāʻu mā te ʻoʻe e te ʻōmore, mai te haruraʻa ʻeiā ra, te taʻa ra ia tātou. ʻUa haere mai ʻoutou, nā roto i teie faito, e te ʻīrava 48 tē nā ʻō ra. E tiʻa vau i roto ia ʻoutou i te mau mahana atoʻa. E ʻō ra paʻi te parau ra ʻo Ietu. Ā, teie ïa taime tā ʻoutou i manaʻo ra haere mai haru iāʻu i te ʻoʻe e te ʻōmore. E te mau mahana atoʻa. Tē pihaʻi iho vau ia ʻoutou te mau mahana atoʻa. I haʻapiʻi na vau i roto i te mau hiero, ʻaore ʻoutou i haere mai e rave mai iāʻu. Nō te aha? Nō te aha teie taime? E nō te aha? ʻAita paʻi rātou i haru ia Ietu i terā mau taime tāna tātaʻi Ietu i faʻahiti. Tē nā ʻō ra rā ʻo Ietu, ʻua tupu ra te parau i pāpaʻihia ra i teie. E parau paʻi tātou ē, tei roto hoʻi i te ʻānaʻi o te mau ʻāʻamu iti, i roto i te faʻanahoraʻa rahi te parau nō te ora mure ʻore. Le plan du salut. Parau paʻi tātou plan du salut, terā te ʻōpuaraʻa rahi. Tē nā haere mai te ʻāʻamu iti, te ʻāʻamu iti nō te ʻia tae te ʻōpuaraʻa rahi i tōna faito. Teie rā, ʻia faʻahiti ʻo Ietu i teie mau taʻata, i haere mai paʻi ʻoutou i te ʻoʻe e te ʻōmore, i vai noa anaʻe vau i te mau mahana atoʻa i pihaʻi iho ia ʻoutou. Nō te aha rā rātou i rave ai i teie taime, nō te haere mai e haru ia Ietu? E nō te aha paʻi, ʻaita paʻi rātou i rave ia Ietu i terā mau taime i muri iho, muri iho? Nō te pāhonoraʻa i te uiraʻa, nō te mea, mea rahi te mau taime, te mau, parau paʻi tātou, te mau pāpaʻi parau, te mau taʻata paʻari, te mau tahuʻa rahi, i ʻimi i te mau rāveʻa, ʻaore rā te tahi noa mea iti, ʻia nehenehe ʻo Ietu i haʻavāhia. Tē haʻamanaʻo ra paha tātou, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, te puta Mareko, mai te ʻōmuaraʻa o te tauata. E fea mau taime, tō te mau tahuʻa rahi, tō te mau pāpaʻi parau, tō te mau Pharisea, i uiui ia Ietu te mau uiraʻa maere, ʻia nehenehe ʻo Ietu i roto i te pāhonoraʻa a Ietu, ʻia nehenehe rātou i roto nō te tahi taʻo, ei, e rā, ʻua hara ʻo Ietu. Nehenehe tātou tāpeʻa iāna. ʻAita rā te reira ʻohipa i tupu. Nō te mea, ʻia ui rātou te tahi uiraʻa, e ʻia pāhono ʻo Ietu, e pāhono hoʻi Ietu i roto i te paʻari, i roto i te paʻari, i roto atoʻa i te parautiʻa, i roto atoʻa i te ʻāfaro ra. ʻAita hōʻē noa aʻe ʻohipa, nō te haʻavāraʻa ia Ietu. Nō te haʻavāraʻa ia Ietu, ʻia nehenehe atoʻa ʻo Ietu ʻia haʻavāhia. ʻAita hōʻē noa aʻe. I teie taime, ʻua tae atoʻa te taime i haruhia e Ietu. Tē taʻa ra ia tātou, pauroa te ʻāʻamu, e ʻo pauroa te pūʻohuʻohu noa hia, te pūʻoiʻoi noa hia ra te mau ʻāʻamu, ʻia nehenehe te ʻōpuaraʻa faʻaoraraʻa a te Atua, ʻia nehenehe ʻia tāpae i tōna vairaʻa. Terā te tahi mau manaʻo, ia au teie mau ʻīrava i taiʻohia iho nei. Māuruuru maitaʻi, te manaʻo atoʻa tō ʻoe, Sam, i ʻō nei? E, ʻoia, māuruuru tuahine Ana, e roto paʻi i te ʻohipa i tupu ra mai te ʻīrava 43 paʻi ïa, te tahi noa faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa ia tātou i te tuatāpaparaʻa inanahi ra, tē ʻite ra ïa tātou i muri aʻe paʻi tō Ietu haʻapaʻoraʻa i te ʻōroʻa, te ʻōroʻa a te Fatu e tāna mau pipi, e 12, tei reira tō Iuta. E muri aʻe ra i tō rātou haʻapaʻoraʻa i te ʻōroʻa, e hope aʻe te ʻōroʻa, tē parau ra te mau tuatāpaparaʻa inanahi ra, haere atu ra rātou i roto i te ʻō i Tetemane. E te reira taime, ʻaita ʻo Iuta faʻahou. ʻO Ietu ïa e tāna mau pipi, e rave mai nei ʻōna, faʻataʻa mai nei ʻōna ia Petero, Iakobo, Ioane, e haere atu ra terā ïa taime, e pure ïa Ietu i tōna metua. E roto terā pure tā Ietu i tōna metua, e mai terā faʻahiti-tāmau-hia i roto i te hepetoma, i roto i te ʻīrava 36, e tāparu ra, tē ʻite ra Ietu tōna hepohepo, te teimaha. Te ʻohipa tāna e faʻaruru i muri mai. ʻUa ʻite maitaʻi Ietu te reira. Nō te mea ʻua pāpaʻihia, ʻua faʻaarahia i roto i te Faufaʻa Tahito. E ʻo Ietu i haere mai, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna, e aha rā tāna tāpura ʻohipa e rave, e tae roa i te hopeʻa. E roto terā taime tē pure ra Ietu, e toru taime. Aba, e taʻu metua, e tiʻa iā ʻoe te mau mea atoʻa. E tiʻa anaʻe iā ʻoe ʻia faʻaātea atu i teie nei ʻāuʻa. Terā ʻāuʻa, hōhoʻa ïa nō tōna pohe. Tāna e ʻite maitaʻi ra, e faʻaruru ʻōna i te reira. E ʻia nehenehe e ʻiritihia atu, ʻia tiʻa rā te hinaʻaro o te metua i haʻapaʻo i tōna, i tō Ietu. E i roto noa rātou i te ʻō i Tetemane, e parau ïa tātou e taime pō ïa. ʻAita ïa i ao atu ra. E pō noa ïa, e tae mai tātou i roto i terā ʻīrava 43, e tē nā ʻō ra, i reira ra, ʻaita i oti taua parau nāna ra. ʻOia te taime ʻa parau Ietu e tāna mau pipi i roto i te ʻō i Tetemane, ʻaita i hope tā rātou parauparau, i tae mai ai ʻo Iuta. Arataʻi mai ai ʻoia tā te ʻīrava 43 paʻi ïa e parau ra, e te hōʻē o te tino 12 ra, mā te tiaʻa rahi atoʻa, mā te ʻoʻe e te ʻōmore, i tonohia mai e te mau tahuʻa rarahi, e te mau pāpaʻi parau, e te feiā paʻari. I roto hoʻi i te ʻō i Tetemane, e nehenehe tātou ʻia feruri maitaʻi, e taime pō. E aha te hora, ʻaita vau i pāpū, ʻaita e nehenehe faʻataʻa i te hora. E muri aʻe i te ʻōroʻa a te Fatu, haere atu ra rātou i roto i te ʻō i Tetemane, e tei roto noa rātou i te ʻō i Tetemane, i tae mai ai ʻo Iuta. Terā, ʻia hiʻo ana paʻi tātou teie huru raveraʻa. E roto paʻi i te taime pō i haerehia mai ai nō te haru. ʻUa ʻite maitaʻi ʻo Iuta, e aha rā te tereraʻa, e aha te tāpura ʻohipa, e aha te vāhi tā Ietu e haere. E roto terā taime pō, e arataʻihia mai ai teie mau taʻata nei nō te haruraʻa ia Ietu. ʻIa ʻite mai tātou teie paʻi mahana, te tau tā tātou e ora nei. Tē vai nei te tahi mau taime, e haere te mūtoʻi farāni, e haru te mau taʻata. ʻAita rātou haere tuʻiraʻa pō, ʻaore ra i roto i te taime pō. E tīaʻi rātou nō te mea te peu e tē vai ra hōʻē manaʻo tā te mūtoʻi farāni, tonohia rātou e te ʻauaha ture nō te haere haru te taʻata i roto i te hōʻē ʻutuāfare, e tīaʻihia i te hora 6 i te poʻipoʻi. ʻAʻahiata, ʻo tātaʻiao paʻi, ʻo maha ke tō tāta. Teie tā Iuta, ʻaita, roto i te tuʻiraʻa pō, tē pōiri noa ra, ʻaita i tātaʻiao atu ra, i haere mai ai rātou. E te tahi atoʻa vāhi tā te ʻīrava tā tātou atoʻa e hiʻo pāpū, e roto i te ʻīrava 44. Tē nā ʻō ra, ʻua tuʻu na hoʻi taua haʻavare ra, ʻoia hoʻi, ʻo Iuta. ʻOia te haʻavare. ʻUa tuʻu hoʻi te haʻavare ra i te tāpaʻo ia rātou. E ʻo te taʻata tāʻu e hōʻi ra, ʻoia ïa. ʻO te haru ïa, e arataʻi atu mā te itoito. Mea pāpū mai te faʻanahoraʻa a Iuta. E ʻere mea faʻatū tāperepere. Nō te aha ʻōna e hōroʻa ai i te tāpaʻo? E te taʻata paʻi tāna e hōʻi atu, ʻoia hoʻi e ʻāpā, ʻo ʻōna ïa. E riro, ʻaita, te manaʻo, e riro paha nō te mea tei roto i te taime pō. E nehenehe ā paʻi te mau parau faʻehau, teie mau parau tau, taʻata paʻari i tonohia mai, e nehenehe ā rātou e hape i te taʻata. ʻĀreʻa rā ʻo Ietu, ʻo Iuta. E tāpaʻo tāna. E, ʻua ʻite pāpū maitaʻi ʻōna ʻo Iuta. Noa atu roto i te pōiri, e tā ʻōna e, e te pae ʻōna e hapehia iā Petero, ʻaore ra iā Ioane mā. Pāpū maitaʻi ʻōna, ʻo ʻera Ietu. Terā, ʻia parau, ʻia hōroʻa ʻōna te tāpaʻo, te taʻata ʻo tāʻu e hōʻi ra, ʻo ʻōna ia. E te haereraʻa mai ʻo Iuta, mea pāpū maitaʻi iāna, ʻo Ietu terā. E roto paʻi ia terā ʻīrava 45, e te taeraʻa mai ʻoia ra, haere atu ra iāna ra, nā ʻō atu ra: E Rabi, e Rabi, ʻua hōʻi atu ra iāna. Terā paʻi ia te rāveʻa, terā te tāpaʻo tā Iuta i faʻaʻohipa, ʻia ʻore ʻia hapehia te taʻata, ʻo tē haere mai haru. ʻUa hōʻi atu ra, ʻoia tē nā ʻō, i roto i tō tātou reo e tau, ʻua ʻāpā atu ra ʻōna iā Ietu. Terā, ʻaita atu ra e tapitapiraʻa nō teie mau taʻata i haere mai nō te haru iā Ietu, ma te ʻoʻe e te ʻōmore, pāpū maitaʻi rātou, terā te taʻata e haru. Nō reira, e tē nā ʻō ra paʻi mea, i roto i te ʻīrava 49, te pae hopeʻa, tē nā ʻō ra, ʻua tupu rā te parau i pāpaʻihia ra. ʻAita Ietu i hōroʻa, ʻaita Ietu i roaʻa noa i te tahi faʻanahoraʻa nō te hōroʻa ʻōna. Nō te mea, ʻua tohu-ʻē-na-hia te parau nō Ietu. I roto i te Taramo 22, ʻoia, Taramo 22. I roto i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, ʻua haʻatihia vau e te ʻurī ra, ʻua haʻapunihia vau i te ʻāmuiraʻa taʻata ʻino ra, ʻua puta ʻoʻu puʻe rima e ʻoʻu puʻe ʻāvae ia rātou. Terā, ʻua tohuhia te parau nō Ietu, e pātītīhia tōna rima, e pātiahia tōna ʻāvae. E teie te mea, nō te mea ʻua ʻite Ietu teie mau parau i tohuhia nōna, te ʻohipa tāna e haere mai, rāveʻa nō te faʻaoraraʻa ia tātou te taʻata hara nei, terā ia. E teie te mea, tē ʻite ra Ietu te tupuraʻa o te reira mau faʻanahoraʻa. E nō reira, haʻapāpū faʻahou ā Ietu i roto i terā ʻīrava 49. E tiʻa vau i roto ia ʻoutou i te mau mahana atoʻa, i te haʻapiʻiraʻa i roto i te hiero, e ʻaore ʻoutou i rave mai iāʻu. ʻUa tupu rā te parau i pāpaʻihia i teie. Teie te mea tē haere mai nei ʻoutou e haru iāʻu. E haru paʻi iā Ietu nō te ʻāfaʻi i roto i tā rātou faʻanahoraʻa e faʻatātauro atu. Tē tupu ra terā parau. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, e mau taʻata tupu atu ā tātou e faʻaroʻo nei. Te oraraʻa o Ietu, tōna haereraʻa mai te fenua nei, ʻua pāpaʻi-maitaʻi-hia i roto i te Faufaʻa Tahito, e tē tupu ra te mau taʻahiraʻa, terā faʻanahoraʻa, i muri mai terā faʻanahoraʻa, e tae roa atu tōna pohe nei e tātauro. ʻAita rā Ietu i hōroʻa, terā, tē vai ra ia terā ʻīrava i roto i te Itaia pene 53 e te ʻīrava 7. Itaia pene 57, 53 e te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra, ʻua rave-ʻino-hia hoʻi ʻoia, e ʻua faʻahaʻehaʻahia mai ra. ʻAita rā tōna vaha i parau, i arataʻihia ʻoia mai te fanauʻa māmoe i te taparahiraʻa ra, e mai te māmoe e māmū i te aro o te feiā e pāʻoti i tōna huruhuru ra, ʻaita atoʻa tōna vaha i parau. Nō reira, e rave-ʻē-hia ʻoia ma te hāmani ʻino, e ma te haʻavāraʻahia ra, e nā vai tōna uʻi e taua parau ra. Nō reira, tē tupu maitaʻi ra te ʻohipa tei pāpaʻihia i roto i te Faufaʻa Tahito, i niʻa hoʻi i te oraraʻa o Ietu, e teie te mea, tō rātou haereraʻa mai e haru iā Ietu, tei roto i te hōʻē faʻanahoraʻa tiʻa ʻore roa. Te maororaʻa pō, e ma te ʻoʻe e te ʻōmore, e i vai pāpū maitaʻi terā parau tā Ietu, i haere noa na Ietu i roto pū i te hiero, haʻapiʻi ai i te taʻata, ʻaita rātou i hauti noa aʻe. ʻUa tae ra i te taime, te hora, mai tā Ietu i faʻahiti ra nei, e tupu mau ā te parau i pāpaʻihia ra. Nō reira, nō tātou paʻi mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu e faʻaroʻo mai nei. Te parau nō tō Ietu haereraʻa mai i te fenua nei, ʻua tohuhia i te Faufaʻa Tahito. E te taeraʻa mai o Ietu, ʻua tupu mau ā ʻia au tei pāpaʻihia. E tapitapi ia tātou i te tiʻaturiraʻa i niʻa iho iā Ietu. ʻĀreʻa rā, nō tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī nei, i roto i te tau tā tātou e ora nei, ʻua tohu mai Ietu, parau tohu atoʻa tā Ietu i hōroʻa mai. Tē nā ʻō ra, e ara ia ʻoutou, ʻia ʻore ʻia vare, e haere mai hoʻi te mau metia haʻavare, mau perofeta haʻavare, e tā rātou faʻanahoraʻa. E roto i te reira faʻaararaʻa, e rave rahi ia te tiʻaturi. I mua ia tātou nei, i roto i tō tātou oraraʻa, e tae mai te mau metia haʻavare, e fā mai te mau perofeta haʻavare. E rahi rā te taʻata i tiʻaturi i te reira, nā roto nō te navenave o te parau tā rātou e hōroʻa mai. ʻĀreʻa rā Ietu, i haere noa nā roto te mau taime, faʻaora ai ʻoia i te maʻi, rave ai ʻoia i te mau temeio, haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o te nūnaʻa, ʻaita te taʻata e tiʻaturi iāna, ʻua tae roa i te hāmani ʻino iāna. ʻĀreʻa rā i mua nei, tā parau nā te Atua e faʻaara mai, e tae mai, e fā mai te mau metia haʻavare, mau perofeta haʻavare. Ara ia ʻoutou, ʻia ʻore ʻoutou ʻia tiʻaturi atu i roto i te reira faʻanahoraʻa. Nō reira, riro te mau haʻapiʻiraʻa, te mau ʻevaneria i pāpaʻihia mai, ʻei haʻapiʻiraʻa, ʻei aʻoraʻa nō tātou, ʻei faʻaʻiteraʻa ia tātou i teie mahana nei, te mau fifi atoʻa e tupu mai. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. ʻOrometua, ʻorometua Herehia. Tē hoʻi mai ra ʻoe te parau nō niʻa i teie, teie paʻi ʻoʻe, tā Timona Petero i faʻaʻohipa atu i niʻa i teie remu. E aha mau nā te ʻohipa i tupu? ʻOrometua. Tei tae mai, i haere mai e teie mau nuʻu, e haru ia Ietu, e aha paʻi te ʻohipa i tupu i tā Petero i rave, nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa, nō te ʻiritiraʻa mai tāna ʻoʻe, nō te tāpū atu te tariʻa o te tahi? E parau tātou e māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa, e parau tātou e huru, e parau e mātauhia paha, ʻaore rā e huru taʻata hoʻi, nō te mea ʻia haere mai te tahi menace i niʻa ia tātou, e aha te ʻohipa mātāmua tā tātou e rave, e ʻimi hoʻi tātou te rāveʻa i te pāruraʻa ia tātou. Teie nei, ʻeiaha tātou haʻamoʻe, tei roto rātou i teihea faito, ā? Tei roto rātou i teihea faito, mai tā te taeaʻe ʻo Sam faʻahiti ra. Tē taʻoto ra te mau pipi i terā ra taime, ā? Tē haere mai ra Ietu nō te faʻaararaʻa ia rātou, e, nō te aha ʻoutou ʻaita i pure? ʻUa taiʻo mai na tātou te ʻāʻamu. Tei roto rātou, tē taʻoto ra, tei roto i te ruʻi o te pō, tē taʻoto ra rātou e ʻo Ietu e pure nei. Teie nei, ʻia haere mai te tahi ʻohipa, nō te haʻafifiraʻa ia tātou, i te maororaʻa pō, e aha te ʻohipa tā tātou e rave? Nō ʻō nei, mai te peu e haere mai te tahi ʻohipa e haʻafifi iāʻu, tē taʻoto ra vau, e parau ē tō māuruuru. E riri paha vau, ʻaore rā, e tuʻu i te aha te ʻohipa e rave. I roto ia Petero, te ʻohipa i tupu ia Petero, e parau tātou hōʻē ā ʻohipa i tupu. Tē vai ra terā paʻi hiaʻai nō te pāruruʻraʻa, e terā hiaʻai nō te, ʻeiaha ʻo Ietu ia roʻohia e te fifi, mai tāna i parau, ā, mai tāna i fafau. Noa atu e pohe ʻo Ietu, e ʻāpeʻe atoʻa vau iāʻu, e pohe atoʻa vau. Tē taʻa ra tātou, terā paʻi huru tō Petero. Terā huru e, mea ʻoiʻoi atoʻa ʻōna i te pāhono, mea ʻoiʻoi atoʻa ʻōna i te rave i te ʻohipa. Noa atu e ʻohipa tano ʻore, ā, noa atu e ʻohipa tano ʻore, tē haʻamanaʻo ra paha tātou i te ʻāʻamu atoʻa o Petero. I te parauraʻa o Petero ia Ietu, ia Ietu ē: Ani ʻoe te auahi nō niʻa mai te raʻi, nō te tūtuʻiraʻa ia rātou. Tē taʻa ra tātou, terā te huru o Petero. Teie nei, te raveraʻa o Ietu, o Petero, teie ʻohipa, e aha tā Ietu i rave? E tā te puta Mareko e faʻahiti ra. I roto rā i te ʻEvaneria a Ioane, ʻEvaneria a Ruta, e faʻahiti ra te mau ʻīrava ē, ʻua rave ra ʻo Ietu i teie tariʻa, nō te tāpiri atu, nō te faʻahoʻi atu, tāpiri nō te faʻaoraraʻa i te tariʻa. Nō te aha? Tē nā ʻō ra te mau tātararaʻa nō te aha Ietu rave i te ʻohipa, nō te mea, te parau nō te haʻavāraʻa, te parau nō te faʻautuʻaraʻa, e au te faʻautuʻaraʻa ia topahia i niʻa iho ia vai? Niʻa iho ia Ietu. ʻAhani teie faʻehau i hoʻi noa i teie, parau paʻi tātou i teie tahuʻa rahi, nō te mea faʻehau teie nō te tahuʻa rahi, ā? Nō te mea ʻahani ʻōna i hoʻi noa atu i te tahuʻa rahi. ʻAita tōna hōʻē tariʻa, e topa i te haʻavāraʻa i niʻa iho ia vai? E topa i te haʻavāraʻa i niʻa iho ia Petero. ʻAita rā ʻo Ietu hinaʻaro i te reira. ʻUa rave mai Ietu i roto i te ʻEvaneria a Ioane, ʻEvaneria a Ruta, ʻua rave mai Ietu i te tariʻa, faʻahoʻi atu, tāpiri atu, faʻaora atu ra te tariʻa. Ia nehenehe te haʻavāraʻa, faʻautuʻaraʻa, i terā ra hora, terā ra taime, ia topa mai i niʻa iho iāna iho, ʻeiaha rā i niʻa iho ia Petero. Teie nei te vāhi ra tāʻu e tāpeʻa mai, e tā tātou hoʻi i tuatāpapa ra i teie poʻipoʻi. Terā paʻi huru tō te mau pipi. I te faʻaruʻeraʻa i te mau mea atoʻa, i te maʻueraʻa i te tahi mau tuavāhi. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava i roto i te ʻīrava 50. 50 e tātou 52, tē nā ʻō ra paʻi ʻua faʻaruʻe ihora rātou atoʻa iāna. ʻO vai mā rātou? Mau pipi. Te taime a tupu ai, te taime haruhia ai Ietu, te taime hōʻi e ʻo Iuta ia Ietu, tē nā ʻō ra te ʻīrava 50 ʻua faʻaruʻe ihora rātou atoʻa iāna. Maʻue atu ra, ʻo vai rā rātou? Terā ia mau pipi. Terā mau pipi ʻo tei ʻāpeʻe mai na ia Ietu e parau tātou e 3 matahiti e te ʻāfa, ʻāpeʻe mai na ia Ietu. ʻUa faʻaruʻe rātou ia Ietu, nō te aha? Ia hoʻi na mai tātou i roto i tā tātou mau ʻīrava, ʻua haere mai te mau faʻehau, e te ʻōmore, e te ʻoʻe, nō te tamaʻi, ʻaore rā tē haere mai ra nō te tamaʻi, ā? Tē haere mai ra nō te tamaʻi. Tē vai ra terā huru, pene e riʻariʻa, mataʻu, nō te haʻavāraʻa, pauroa terā mau mea. ʻĪrava 51, tē nā ʻō ra, ʻua peʻe mai ra te hōʻē taʻata ʻāpī iāna, ma te ʻahu pū i niʻa iho iāna. ʻUa haru mai ra te mau faʻehau iāna, e te ʻīrava 52, faʻaruʻe ihora ʻoia i tāna ʻahu, horo tahaʻa noa atu ra ʻoia. Tē taʻa ra tātou, e piti taime faʻahitihia i te parau, faʻaruʻe ihora rātou atoʻa iāna. I roto i tā tātou tuatāpaparaʻa teie hepetoma. I roto atoʻa te tuatāpaparaʻa nō teie taime, nō teie mahana. Te taʻata mātāmua o tei faʻaruʻe ia Ietu, nehenehe tātou e ʻite i te reira, tei roto i te ʻīrava 43. ʻOia ia te taʻata mātāmua i faʻaruʻe iā Ietu. Nō te mea, mea poihere aʻe nāna te parau nō te taoʻa, te parau nō te moni, hau aʻe atu iā Ietu. ʻOia te taʻata mātāmua i faʻaruʻe iā Ietu. Nō tōna here i te moni, nō tōna here i te taoʻa. ʻO vai mā te mau feiā i faʻaruʻe ʻahu iā Ietu? Tāna mau pipi. Parau tātou, faʻaruʻe nō te aha? Nō te aha e faʻaruʻe? Nō te ʻoʻe? Nō te ʻōmore? Nō te ʻohipa, nō te mau faʻehau i haere mai nō te tamaʻi? Faʻaruʻe nō te mea ʻua riʻariʻa? Faʻaruʻe nō te mea ʻua mataʻu? Mataʻu i te ʻohipa e tupu mai i niʻa iho iā rātou? Nō te aha te taʻata ʻāpī, ʻaita i faʻahitihia te iʻoa, ʻaita te iʻoa e faʻahitihia i teie mau ʻīrava. ʻUa faʻaruʻe ihora, e te haere ā mai e ʻere mea ʻahu, mea haere noa mai te tahi ʻahu pū, mea tāpoʻi noa mai te, mea te huru te tahi tauera, mea tāpoʻi noa mai iāna. E te haruraʻahia ʻōna, faʻaruʻe atu ra te tauera, e horo tahaʻa noa atu ra ʻōna. Tē taʻa ra tātou? Faʻaruʻe nō te aha? Tē vai ra ānei te tahi mau ʻohipa i roto i tō tātou mau oraraʻa, ʻo tē riro e faʻaruʻe tātou iā Ietu, e te poihereraʻa tātou i teie ʻohipa i roto i tō tātou oraraʻa. ʻAore rā, tē vai ra ānei te ʻohipa i roto i tō tātou oraraʻa, e faʻaruʻe tātou, e parau paʻi tātou ē, teie ʻohipa i te tupu ra, e ora, tē parau ra tātou, tē faʻaruʻe ra rātou i te ora. Tē faʻaruʻe ra rātou i te ora mure ʻore, tei roto iā Ietu. E ora paʻi, tē vai ra ānei te tahi ʻohipa i roto i tō tātou oraraʻa, faʻaapiapi ra tō tātou haereraʻa iā Ietu, ʻaore rā, tē vai ra te tahi ʻohipa i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo tē riro e faʻafaʻaruʻe iā tātou i te Atua. Faʻafaʻaruʻe iā tātou iā Ietu, faʻafaʻaruʻe iā tātou. Nehenehe ānei e riro i te moni, nehenehe ānei terā ʻāʻau teitei tō tātou, tō ʻū sō nei, parau ai tātou, pauroa terā mau mea iti noa. Tē nā ʻō ra Ietu ē, mai te peu e tō faʻaruʻe te reira, mai te peu mea here aʻe nā ʻoutou i tā ʻoutou mau tāne, tā ʻoutou mau vahine, te mau fētiʻi, tamariʻi, tā ʻoutou mau hoa, hau atu aʻe iāʻu. Tē nā ʻō ra nā tō te reo farāni, e mea roa nāʻu te tātararaʻa nā tō te reo farāni, tē nā ʻō ra paʻi, vous n'êtes pas digne de moi. Tē taʻa ra tātou? Mai te peu mea here aʻe nāʻu te moni, mea here aʻe nāʻu te mau, ʻaore mea riʻariʻa aʻe nāʻu te ʻāpeʻeraʻa iā Ietu. Tē nā ʻō ra Ietu iāʻu i te peu ia, pasteur, tu n'es pas digne de moi. Tē taʻa ra tātou? Mea peʻapeʻa atoʻa. I te vaiho ra i te mau mea atoʻa, 3 matahiti e te ʻafa tō rātou ʻāpeʻeraʻa iā Ietu. Faʻaruʻe, faʻaruʻe iā Ietu, horo. E uso nei te pepe. E aha tōʻu huru i te pepe? ʻIa ō tātou i roto i teie mau mea, mea naʻinaʻi roa, mea naʻinaʻi roa te parau nō te taoʻa, te parau nō terā, te parau nō terā. ʻUa tuatāpapa mai na tātou te parabole nō te taʻata ʻāpī taoʻa. E aha te ʻohipa i tāpeʻa iāna? Parau ia nō tāna taoʻa. I roto rā tā tātou tuatāpaparaʻa, e aha te ʻohipa i tāpeʻa iā tātou? ʻAore rā, e aha terā mea, mea naʻinaʻi i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo tē riro faʻafaʻaruʻe iā tātou i te Atua, faʻafaʻaruʻe iā tātou i te Atua, iā Ietu, i te ora. Terā te mau manaʻo, ā. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻua poto roa tā tātou hora atoʻa i teie nei. Te uiraʻa, e Anselme, i roto paʻi i teie faʻanahoraʻa tā Iuta, mea here aʻe nāna teie, ko te ora tei roto i te Mesia. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua faʻaruʻe ra i te mau mea atoʻa, e horo atu ra e tāpuni nō te aha. ʻUa ʻite tātou teie mahana, teie mahana, e taeaʻe Anselme. ʻAita ānei, ʻoia ʻo mea, ʻo Iuta, i tātarahapa noa aʻe te ʻohipa tāna i rave? ʻĀe, māuruuru tuahine Ana, ʻa faʻaʻite noa nei hoʻi te parau ʻo Iuta paʻi ā, mea ʻua hiʻo mai tātou te hepetoma nei, hōʻē taime, te faʻaauraʻa ʻo Iuta e terā vahine i faʻatāvai iā Ietu. Terā, i roto i te hiʻoraʻa o te tuahine, te faʻatāvai iā Ietu i terā monoʻi nāreti taoʻa rahi roa ʻino. Te fāito terā tōna here, tōna fāriʻiraʻa iā Ietu i roto i tōna ʻāʻau. Tāna e hōroʻa, mai te mea ra, ʻaita e fāito faʻahou nei e hōroʻa, tāna e vai ra te taoʻa rahi roa, tāna e pūpū nō te faʻatāvai iā Ietu. ʻĀreʻa rā paʻi, ʻia hiʻo nei tātou i roto paʻi i te hiʻo parau nō Iuta, ʻaita hoʻi ʻōna faʻafaufaʻaraʻa iā Ietu. Teie, ʻia haere paʻi ʻoe e tapihoʻo i hōʻē tahi ā, mai te mea hinaʻaro ʻoe e tapihoʻo i hōʻē tāupoʻo ʻoe, nō te hoʻo. E tuʻu ʻoe i te fāito teitei roa. Mai te mea e ʻohipa tāʻu hinaʻaro, e tuʻu ʻoe i te tahi fāito moni teitei roa. Teie, haere ʻōna, e hoʻo ʻōna iā Ietu. Te tiʻaraʻa mau ra, e tuʻu ia, e au ia iāna ʻia tītau hōʻē tino moni teitei roa ʻino. ʻAita rā, 30 noa moni veo. ʻUa hau aʻe ā ia tā terā vahine i faʻatāvai iā Ietu. Nō reira, i terā tātou te paruparu o te mea o Iuta. Terā, tē parau ra mai tā te ʻorometua hōʻē tātararaʻa, ʻo Iuta, ʻua mau tōna feruriraʻa i te faufaʻa moni. Te nounou ra ʻōna i te taoʻa, taoʻa moni pae mātēriare. Terā, parau, ʻaita paʻi ʻōna i te faufaʻa nō Ietu. E tōna tapihoʻo nei i terā 300 moni veo. E tuʻu ʻōna i te fāito teitei, e nehenehe ʻōna ʻia ʻona-rahi-hia, ʻaita rā, mai te mea ra, ʻua faʻafaufaʻa ʻore mau ʻōna parau nō Ietu. Terā te haʻapiʻiraʻa ra nō tātou i teie mahana. E aha paʻi te fāito tā tātou fāriʻiraʻa iā Ietu? Mai te peu ē mea māmā noa, ʻaita atoʻa hoʻi e rahi roa ʻino. ʻAita atoʻa hoʻi e rahi tō tātou ʻāʻau i te hōroʻa nō Ietu. Maʻa mea iti, maʻa parapara iti noa paha. Mea ʻāreʻa rā, ʻia riro rā tātou, tā tātou hiʻoraʻa, roto iā Ietu Metia, mai tā te tuahine i faʻatāvai iā Ietu i te monoʻi nāra te taoʻa rahi. E haʻafaufaʻa Ietu. Nō te mea, te faufaʻa e vai ra i roto iā Ietu, mau hoa here, te parau ia nō te ora mure ʻore. Mea faufaʻa rahi terā, e taoʻa rahi terā. Tā te Atua e hōroʻa mai, te ora mure ʻore. E aha ia tā tātou fāito, faʻahoʻiraʻa tātou nā Ietu? Tei te ʻāʻau tātaʻitahi, tātou e hōroʻa, e ʻite vau, ʻaita tāʻu fāito moni nō te hōroʻa e mea, mai te ʻāʻau rā tāʻu e ʻati ra atoʻa e ʻite ra te faufaʻa rahi nō Ietu, e noaʻa ia ʻoe te ora mure ʻore, te faufaʻa atoʻa ia tāʻu e nehenehe e hōroʻa. Nā, te parau ra Ietu ē, te vāhi te reira tāʻu e taoʻa, te reira atoʻa tō ʻoe ʻāʻau. Mai te peu tō ʻoe ʻāʻau, ʻaita e tae roto i te parau nō te Atua, nō te parau nō te ora mure ʻore, mea iti atoʻa ia tō ʻoe hinaʻaro i te Atua. Nō reira, nā te Atua e tauturu mai. Terā fenua tāʻu e uira. Tēnā ʻoe, ʻua terā uiraʻa, ʻua tātarahapa ānei ʻo Iuta? Tātarahapa ānei ʻo Iuta? E, ʻaita i roto i te ʻevaneria tā Mareko i pāpaʻi, pe te parau ra, ʻua tātarahapa Iuta. Pe te ʻohipa rā tāna i rave, ʻua haere ʻōna tāri iāna. Terā te tahi te mea, e tātarahapa ana e tātou. Tātarahapa ana e tātou nō te hape tā tātou i rave. ʻAore rā, te tātarahapa ra tātou, ʻua ʻite tātou te ʻino tā tātou i rave. Te ʻino rā. Mai te peu ē, ʻua ʻite ʻoe tō ʻoe hape, tātarahapa ʻoe. E ani, e ʻimi te rāveʻa ʻia nehenehe te Atua i aroha mai, ʻia taui tō ʻoe ʻāʻau. Mai te peu rā te tātarahapa ra ʻoe, nō te ʻohipa ʻino tā ʻoe i rave, ʻua ʻite ʻoe, ʻua ʻino tā ʻoe i rave, terā hoʻi te hopeʻa, e haere haʻapohe. Nō reira, e riro tō, māuruuru tuahine Ana, nō reira, te huru ia tā tātou hiʻoraʻa. Te taʻata e tātarahapa. Mea rahi te hopeʻa i te hine mai terā, i te ʻōire, te fare haʻavāraʻa. Tātarahapa ana te taʻata, e haere ʻōna haʻapohe iāna, nō te mea ʻua ʻite ʻōna, e ʻino rahi rāna, mea ʻaita rā ʻōna e fāriʻi ra, terā ʻohipa tāna i rave. Tē vai ra te taʻata ra, te tātarahapa, fāriʻi ra, ʻoia ʻua hape mau, ʻaita tāʻu rāveʻa faʻahou, fāriu i te Atua ra, ʻia nehenehe te Atua i aroha mai. Te parau, ʻia ʻite nei atoʻa tātou te parau fafau tā te Atua i hōroʻa mai, tei roto i te puta Isaia. E ʻuteʻute noa atu ā tā ʻoutou hara mai te faʻaora, e riro, nehenehe te Atua e taui faʻaʻuoʻuo mai te hiona ra. ʻIa tātarahapa ʻoe mā te ʻāʻau parau mau, te ʻite ra, ʻua hape vau. Pe te tahi paʻi ʻia tātarahapa ana. Tātarahapa, mā te riʻariʻa, mā te taiā, mā te ʻite ra, ʻua rave mau ʻōna te hape, ʻaita rā hinaʻaro e taui. Tāmau noa ana te riʻariʻa, te hopeʻa ra e muri mai ra e pohe. Te huru i tā ʻo Iuta. Ia, te tātarahapa ia tā Iuta i rave. ʻAita i tātarahapa ia nehenehe Ietu, e hoʻi mai iā Ietu ra, parau te ʻua hape vau, e hana atu, ʻaita, haere atu ʻōna tāri, ʻaita i hoʻi mai iā Ietu ra, haere atu ra tāri iāna. Nō reira, mau te ʻāʻamu tuahine, i roto tō te reira uiraʻa tā ʻoe tuahine Ana, e au tō tātou ia vai ra, e hara tā tātou faʻaotiraʻa. E ʻite maitaʻi rā tātou, te parau i roto i te Ioane pene 1, Ioane 1, pene 1 ʻīrava 9, e tātarahapa, e parau mau hoʻi tā te Atua e te mana, e tātarahapa ia tāmā tā tātou mau hara atoʻa ra. ʻIa tātarahapa tātou, ʻaita rā e tātarahapa, e fifi atoʻa i muri mai. Māuruuru maitaʻi, e Sam. ʻOrometua, te mea poto roa ia tā tātou hora toe, e mai te peu e manaʻo tō ʻoe nō te faʻaravaʻi faʻahou ra mai, e muri mai, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, ia au tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi, tē haʻamāuruuru nei au i te Atua nō te mea, ʻua tiʻahia e tō te Atua hinaʻaro, nā roto i teie mau ʻāʻamu nei, mau ʻāʻamu ʻo tei pūʻoiʻoi noa ra, i roto i te parau nō teie faʻanahoraʻa, te parau nō te ora. Te ora mure ʻore tā te Atua e faʻanaho nā roto i tāna Tamaiti. Teie nei, i roto i teie ʻāʻamu tā tātou i taiʻo nei, i roto i te Mareko pene 14, mai te ʻīrava 43, tae atu i te 52. E ʻite mai tātou te taime ʻōmua i teie parau tātou te faʻanahoraʻa, te parau nō te haʻavāraʻa, te haʻavāraʻahia ʻo Ietu, e muri iho, pēnei e, ananahi, e tuatāpapa tātou, e aha mau ā te ʻohipa i tupu, i roto i te parau o te haʻavāraʻa Ietu, e aha te mau ʻāʻamu, tē nehenehe e pūʻoiʻoi mai, i roto i te faʻanahoraʻa, nō te ʻōpuaraʻa, nō te ora, nō tātou i teie poʻipoʻi. Teie nei nō tātou ra te tahi haʻapiʻiraʻa nō tātou, teie hoʻi ā parau, mai te peu paʻi tē vai ra te tahi ʻohipa, i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto ānei i te mau ʻohipa o tā tātou e poihere nei, ʻo tē riro e faʻaruʻe tātou i te Atua, e piʻiraʻa teie nō ʻō mai i te Atua ra, ʻia nehenehe tātou faʻaruʻe, i haere ana, ʻia faʻaruʻe ra teie mau ʻohipa faʻaʻapiʻapi ra i tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe tātou i hōroʻa tō tātou taʻatoʻaraʻa nō te Metia. Nō te mea, te parau paʻi tātou e te mau pērāpaio, te mau pērāpaio, te mau terōno, i faʻataʻahia nō tātou, ʻaita paʻi i faʻataʻahia i ʻū nei raro nei. Mea faʻataʻahia i te reira i roto i te raʻi, te taime i hoʻi mai ai Ietu. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia vai ineine noa te mau mahana atoʻa, ʻia vai ineine nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō te mea ʻia hoʻi noa mai ʻoia, ʻia nehenehe atoʻa ʻōna e piʻi iā tātou ē, haere mai rā tāʻu tamaiti here, haere mai rā tāʻu tamāhine here, e hoʻi noa te fare. Ia au rā tātou i vaiiho pauroa terā mau mea faʻaʻapiʻapi ra, ia au rā tātou i haere, haere, hānere i te hānere i tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. Mai teie mahana, e tae roa atu i te taime hoʻi mai ʻo Ietu. Māuruuru maitaʻi i te mau taeaʻe, mau tuahine, tō ʻāpeʻe tāmau-maitaʻi-raʻa mai te faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi. Māuruuru te tuahine Ana, māuruuru atoʻa te taeaʻe ʻo Sam, tō tātou taeaʻe Mauna. E fārerei ā tātou ananahi, e nā roto i te taime te faʻaotiraʻa atu ra tō tātou pure, e tē ʻōpani ra tātou tā tātou faʻanahoraʻa. Pure ana e tātou i te. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ao ra, ʻo ʻoe Iehova. Māuruuru tō mātou Atua, nō teie ʻōpuaraʻa tā ʻoe i ʻōpua, tā ʻoe i faʻanaho nō mātou te taʻata hara nei, ʻo tei ora nei i te ʻanotau hopeʻa. Maoti tō mātou Atua i te mau ʻāʻamu iti, ʻo tei pūʻoiʻoi nei, i roto i teie ʻōpuaraʻa rahi, tā ʻoe i faʻanaho, tā ʻoe i ʻōpua, ʻia nehenehe mātou pāʻatoʻa ʻia ora i te ora mure ʻore. ʻIa nehenehe tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia ʻia pohe i te rāʻau tārava, teie ʻārenio, teie ʻārenio tei hōpoi i tā mātou mau hara i te poʻipoʻi, ʻia nehenehe atoʻa ʻia hōroʻa mai te ora mure ʻore nō mātou. Tō mātou Fatu, tē tāparu nei tō tāvini iā ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe e hōroʻa i roto iā mātou te itoito, i te faʻaruʻeraʻa pauroa teie mau ʻohipa e faʻaʻapiʻapi ra i tō mātou ʻatiraʻa e ʻo ʻoe, faʻaʻapiʻapi ra i tō mātou mau oraraʻa, ʻia nehenehe rā mātou ʻia tūtonu hānere i te hānere iā ʻoe, ʻia nehenehe atoʻa mātou ʻia vai ineine i te mau mahana atoʻa, nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai. ʻIa nehenehe ʻoe e haʻamaitaʻi mai ʻoe iā mātou pāʻatoʻa, ʻia nehenehe atoʻa ʻoe e faʻaʻore ʻoe i te rahiraʻa o tā mātou mau hara, ʻia nehenehe atoʻa ʻoe ʻia pāpetito iā mātou te mana o te Vārua Maitaʻi, mai teie taime, e tae roa atu i te taime hoʻi mai ai ʻoe. Teie tō mātou pure, teie tō mātou mau hinaʻaro, e tāparu atu nei mātou i teie nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia nō Nazareta, pure atu e mātou i teie pure. Amen.